Hawa skit, hawa pait ya ka jingklam u ma Andrew, leader of opposition, hei jingtoh wa ka budget wa nu, tæ nga man nga sñiaw pynlang sa na man wa, hawan dur ong wa dum sin. Neibhah kani ka budget, toh wa ong i man wa, chusna e, chusna tang dep e. Neibhah kani wa da chong berkat i, man, chong berkat i na ka por, sa ka por, tæ da chong lang iwa ka executive committee, wa ki officers, tæ manda, da le bha i u chna ka budget, man ka well, very well balanced budget. Tang hynrei man, tæ u leader of opposition u ong wa ni wa, ka budget man wa dum sin, katæ da wa man, neibhah, hawan dur ong dum sin, neibhah i man, i member khat i man, ne bynta man yong ki for small thing, i khat i at a larger scale, yong ki rilum jingtiaw roh kawi, wanrah jingtoi, hawa pait phi ya ka, hawa pait phi bun ma kitu ki development works, wa da u carry council, neibhah ha kani ka budget, wa da ong ha kani ka budget speech wa yong Honorable CM, tæ i de ka development works toh u le, da batai chi bau, neibhah kani man, kani, the State Committee through its target annual plan program, targeted annual plan, targeted to construct 84 numbers of community hall, 41 numbers of road, 26 number of footpath, 31 numbers of school building, 35 numbers of playground, three numbers of gallery, 10 numbers of vending shed, installation of solar street light in different, different localities, and construction of two numbers of washing platform and 478 numbers of drinking water sanitation program during the ensuing financial year 2023. Hakat kini ki kamwa ka ST Committee da thmu le. Tæ nga try man ka man wa ong dum sin. Tæ man katæ man nga sñiaw pynlang, tæ man hei skit man la ong wa la ong la duna katæ ka budget. Tæ le mem cut motion. Neibhah da yoo phi le, phi press da yoo phi ne wa, there's no cut motion in the entire department of the council. Tæ phi yoo man kiwa mem cut motion phi yoo wa biang long ka budget. That's it. Tæ man, everything is fine. So don't worry, we are doing the best for our people. I le bha i na bynta ka rilum jingtiaw roh kawi. Yoo ti wa nang por sa por, nga lo kyrpad la yoo ma Andrew le ya wan kre lang, yoo e ya noh sñiang jingmut, jingmut khat, yoo i man u wanrah ka council cha kawi na ka stage wa u pho phin ko. Nang wa ki rilum jingtiaw roh kawi, yoo i roh ya ka executive committee yong i.